ล่าสุดห้องนอนหกห้องของบ้านศรีวิไลสำเร็จเสร็จสิ้น โดยเฉพาะพิเศษห้องธิดาลาว ผู้ใดก็อยากเข้ามานอนห้องนี้ เพราะว่าติดแอร์พร้อมไฟแสงสีเลิศหรูกว่าห้องผู้อื่น สบายดี FC แฟนคลับ เก้าอดเก้าเยื้อน หากสิได้ตอนค่ำ อดส้มคอยกินหวาน ท่านผู้ชม FC แฟนคลับ ทักทายสบายดีตอนเช้าๆ มื้อนี้อากาศค่อนข้างว่าดี ฝนตกตั้งแต่ตี 4 จนมาหยุดประมาณ 6 โมงเช้า ข้อยบ่ฮู้เมื่อฮู้ฝันหยังเลย เพราะมื้อวานนี้ข้อยไปงมไต้เขียด กลับมาก็ประมาณ 9 โมง เมื่อยแน่แล้วก็นอน หลับปุ๋ยเลย จนบ่ฮู้ว่าฝนตกซ้ำ แล้วตื่นเช้ามางงอีก อ้าว ฝนตกตั๊วนี้ โย เป็นตาหัวเนาะ เป็นตาหัวควันตัวเอง บ่ฮู้หยัง ท่านผู้ชม ทักทายสบายดี FC บ้านศรีวิไล FC น้องธิดาลาวทั่วโลกก็แล้วกันเด้อ บ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งนี้ฝั่งนั้น ก็คือว่ามื้อเช้า บ่แม่นมื้อเช้า มื้อวานนี้ เมื่อ 8 ชั่วโมงที่ผ่านมา ทางพ่อปู่ศรีวิไลก็พาลูกพาเต้าเดินทางลงมาจากวัด แล้วก็มาฮอดเฮือนฮอดซาน หิวข้าวแฮงก็พากันปูสาดกินอยู่หน้าบ้าน ยายรุ่นก็แต่งกินให้ แล้วก็มีพระอาจารย์แวะมาเยี่ยมเยือน แวะมาหา ก็ได้กราบพระอาจารย์ตื่ม หลังจากนั้นก็พากันจัดไลฟ์สด มีหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่เพิ่งพ่อปู่ระบายออกจากบ่อนไลฟ์สดนั่น เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาทุกคนเฮ็ดกันแล้วกันเด้อ มีทั้งเรื่องช่อง มีทั้งอีหยังต่างๆ มีทั้ง YouTube ถูกโดน ถูกแบน ถูกแฮ็ก มีทั้งเรื่องราวของการจะไปญี่ปุ่น น้องธิดาลาวจะอยู่จั่งใด เอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาลงรายละเอียด สำหรับคลิปนี้นี่จะพาทุกคนมาเว้าเรื่องห้องนอน ห้องนอนนี่กะ มันบ่แม่นเฮือนดอก มันเป็นร้านอาหารเก่า คันสิว่าร้านอาหาร ร้านกาแฟเก่า ยกพื้นขึ้นขั้นไดสามขั้นเนาะ มันก็เป็นคือร้านทั่วไปนั่นแหละ ก็มาขั้นให้มันได้หกห้องนอน ห้องนอนพิเศษสุดคือห้องนอนน้องธิดาลาว ติดแอร์ เพราะมี FC แฟนคลับสนับสนุนแอร์มาให้ ติดแอร์ มีทั้งอ้ายมังกรขอมานอนนำ แต่ว่ามีอีกคนหนึ่งคือเอื้อยปรารถนา คันได้มานอนนาคาเฟ่ จะต้องได้มานอนนี่คือกัน ว่าซั่นเด้ มื้อคืนนี้ทั้งยายรุ่นทั้งพ่อปู่เข้าไปสัมผัสบรรยากาศ ไฟมายิบมายัก ไฟแสงสี ว่าซั่นว่ามันจะเป็นแนวใด โอ้ย ไฟเปลี่ยนได้ประมาณห้าหกแสงสีเสียง เปิดเพลงขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนไฟไปเปลี่ยนไฟมาได้หกเจ็ดแบบ ป๊า แอร์ก็มี บาดเนี่ย เวลาเฮ็ดออกมาแล้วมันก็บ่แตกต่างจากเฮือนตึกเฮือนก่อนะ เขาจะเอาโครงเหล็ก แล้วก็เอา น่าจะเป็นแผ่นยิปซัม ตีทั้งด้านนอกด้านใน แต่ข้อยย้านอย่างเดียว คันว่าทั้งด้านนอกใส่ยิปซัมนี่ เวลาฝนตกมาถูกดุไปดุไปมันจะเปื่อย คือสิบ่แม่นยิปซัมดอก น่าจะเป็นแผ่น น่าจะเป็น เขาเจ้าน่าจะเอาอีหยังเกาะ อันน่ะ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ไม้แป้นเทียมอะนะ ไม้เทียมมาใส่นะท่านผู้ชมเนาะ ออกมาสวยงาม เขาเจ้าโป๊วลึบฮอยต่อ โอ้โหย เป็นแบบปูนคักแน่ สวยงาม ประตูก็ใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือห้องธิดาลาว ห้องคนอื่นก็คงจะแล้วเสร็จนั่นแหละท่านผู้ชมเนาะ อาจจะบ่เสร็จ 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามุ่งใส่ห้องน้องธิดาลาว ห้องพ่อปู่ซะก่อน โย มาเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกดีอกดีใจ น้องธิดาลาวยิ้มเป้อยิ้มเป้ย ฝนมาอีกแล้วทุกคน ฝนมาอีกแล้ว เอารายละเอียดให้ทุกคนไปชมคลิปนี้นำกันซะก่อนเนาะ ชมคลิปนี้สั้นๆ แล้วจั่งมาพ้อกันในช่วงต่อไป ไปชมมาพร้อมกันเลย เอา เปิดเบิ่งกันนะ เพลงบลูทูธอะมันเป็นไง เปิดให้เบิ่งกันนะ ลำโพง เปิดเพลงให้เบิ่งดู ลำโพง ลำโพง บ่ยาก อ้าว บ่ยากว่าซั่นบ่ดอน เปิดเพลงเจ้าของนะ ฟังเบิ่ง บ่ยาก มันฟังได้จั่งใด เฮ็ดจั่งใดนี่ เอา ปล่อยได้นี่ โอ้ อย่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใช่ที่เปิดไฟน้อยก่อน โอ้ เปิดไฟน้อย มันเริ่มตรงไหนอย่างนี้ อ่ะ เพิ่นนั่นสีน้ำตาลเหมือนกัน โอ้ เป็นสีน้ำตาล เปลี่ยนสีก็ได้พร้อมตัวนี้ แน่นอน แน่นอน โอ้ โอ้ แอร์นอน แต่ว่า บ่ย่านไฟถอดของ แค่ไหน โอ้ ไฟลำโพง เสียง สีไฟมาเลย ตามมาลงชื่อตัวนี้ โอ้ เดี๋ยววันนี้เอา 23 โอ้ มันมีแอร์นอน คุณลุงสมุทรปราการได้นอนแล้ว นอนห้องแอร์แล้ว แต่บ่ทันมีเตียง บ่ทันมีหยัง เอา ปิดเพลงไว้บัดนี้นี่ ปิดเพลงไว้แล้ว ขอบคุณคุณลุงสมุทรปราการก่อน ขอบคุณคุณลุงสมุทรปราการที่ทำให้มีห้องเย็นๆ ได้นอน ขอบคุณคุณลุงสมุทรปราการที่ทำให้มีห้องเย็นๆ ได้นอนนะคะ ที่บ้านมีหกห้องนอนนะคะ แต่ว่ามาค่อนกันอยู่ห้อง นี้ ค่อนกันเอเล่นี่ เอา ครอบครัวมาห้องนี้มีแอร์ ห้อง นี้ เทิงยายรุ่น เทิงมังกร เทิงธิดาลาว เทิงพี่ไอ้อะ กองกันเอเล่อยู่นี่ เอื้อยก็สิมานอนนำน้องนี่แหละ โอ้ พี่ปาดก็บอกแล้ว พี่ปาดก็ยัง มาขวางอยู่นี่ พี่ปาดก็สิมานอนห้องนี้คือ กัน กองเอเล่อยู่นี่ เดี๋ยวบ้านพี่ปาดมานอนห้องนี้ พี่ปาดมานี่ ขอบคุณปู่คำย่าถา แล้วก็ พี่แอมเฮียนให้ พี่แอมเฮียน นี่ มีแอร์ด้วย หนูก็ถามพี่ไอ้นะ พี่ไอ้จะนอนกับใคร ถ้าพี่ไอ้ได้มาอยู่กับบ้านศรีวิไล พี่ไอ้จะนอนกับน้องนั่นแหละ ทำไม มันมีแอร์ ที่บ้านมี อยากนอนกับน้องอะ มันเป็นเพราะมันเป็นจากห่วงน้องว่าแม่น มันมีแอร์น่ะ โอ้ย ก็ ธรรมดา ส่วนแอร์ก็ต้องขอบคุณคุณลุงสมุทรปราการ ขอบคุณค่ะ นี่สุดยอดแล้ว นี่มาฟังเป็นเพลงนั่นน่ะ เสื้อหนู ขาว ขาวหมดเลยนะ สีมันยังไม่แห้ง ผ้าห่มขาวหมดเลยนะลูก มันเป็นรองพื้นเฉย ๆ ไม่เป็นไร อ่ะ นอนหลับฝันดีกันนะครับ ค่ะ อันนี้นี่คือเรื่องราวดีๆ บ้านธิดาลาวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นอนเป็นคืนแรก เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งมื้อนี้ว่าน้องนอนเป็นคืนแรกนี่น้องจะฝันดีบ่ จะมีเลขเด็ดมาให้พ่อๆ แม่ๆ บ่ บัดนี้น่ะ ขี่รถแต่นอกทาง แนมมาเห็นน่ะ เห็นสีเหลืองอำลาม เห็นเป็นเฮือนเป็นหลังแล้วเด้บัดเนี่ย จากเดิมบ่มีหยัง ก็มีอยู่ จากเดิมก็มีแต่ห้องน้ำเท่าไหร่ ประมาณสองห้อง เออ ห้องน้ำประมาณสองห้อง แล้วกลายเป็นร้านกาแฟ ร้านอาหาร พากันปูสาดนอน พื้นก็บ่มีน่ะ พื้นทางนอกหั่นน่ะ เดี๋ยวนี้มี พื้นหน้าบ้านกะติดตากะโหล่ มีห้องน้ำเพิ่มมาอีกประมาณสี่ห้อง เนี่ย มีห้องนอนหกห้อง ห้วย มีถนนเข้าบ้าน เฮ้ย ต่อนี้ไปก็สิมีแต่ว่าเทพื้นถนนเข้าบ้าน จบเลยบ่เนี่ย ครอบครัวศรีวิไล ต่อนี้ไปก็มีแต่ทางหาอยู่หากิน เก็บเงินมาเสียค่าน้ำค่าไฟ มาซื้ออยู่ซื้อกิน นอนหลับแบบสบายแล้ว บ่ต้องหอบกันหนีเวลาฝนตก ท่านผู้ชม FC แฟนคลับ อันนี้คือความสำเร็จแบบประจักษ์ตาตั้งแต่น้องธิดาลาวมาอยู่เกือบ 1 ปี ช่วยกันเฮ็ด ช่วยกันสร้าง ครอบครัวมีความสุข ใครเห็นแล้วมักให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณา คอมเมนต์มาแสดงความรู้สึก ให้ AI มันดัน ช่วยกันแน่ สบายดี